Nahawa, mafana' to kamo a mitengil a pasowal to no Amis, tada o kakansiyaan no malitengay, todongay no sakafana'aw namo hawa midotoc to no liteng no mita a tato'asan no Amis a caciyaw. Itini kami a mikansiya to faloco' no namo o wawa, samaan i, kita o Amis, Yencumin hananay, caka nga'ay hawa lafoten, palasawaden ko no mita o Yencumin hananay a caciyaw. Samaan haw i, saka mana Yencumin kita, sarakat kita paripa' a malenak itini tona mimingay a kitakit tona Taywan. Saka ikor noranan, iraay ko milooday to kamaro' no mita o Amis no Yencumin itini Taywan. Tengilen ko sowal i, iraay ho kora 'a'ayaw nora Holang sa kora ira sowal. Naka ona Holang, tengilen ko sowal i, malengay a 30 ko mihecaan to pidipot nora Holang itini Taywan. Naka ikor noranan, ira to ko nani tini i Talo hawa milood tora Holang, matapi' kora Holang midipotay kitanan no Yencumin itini Taywan. Naka ora to Holang haw i, liposak sato tacowaay. Ala cefacefak sato itini i Yencumin. Naka mikadafo to itira, dipoten to no nani tini i Talo hawa Kowaping. Nani tini i toya 福建省 to. Ira to konini hawa a Payrang hananay ta anini itini Taywan, malenakay, 'alomanay tayni. Naka midipot kora ira Kowaping toranan, ikor noranan, looden no Dipong, matapi' kora ira Kowaping, dipoten to no Dipong, kanga 50年 ko pidipot no Dipong. Lango oranan i, ikor i, looden aca no Kowaping, naka matapi' to ko Dipong, naka anini, Kowaping to ko midipotay. Naka anini, ona Congko sifo no mita, Kowaping to anini, hatiraay kora ira tengilan a sowal, saka kita Yencumin, caay kalasawad ta anini, ira to ko faloco' no sifo titaanan, saka caka nga'ay a lafoten, caay ka nga'ay a palasawaden ko no Amis, Yencumin hawa finacadan sa. Saka masaatini sa, kahirahira sa kita, ira ko Amis, ira ko Lokayco, ira ko Taloko, ira ko Pononco, ira ko Paliwan, kahirahira sa, mana hatira, cecay ko sowal to Yencumin, o sowal no malitengay itiya haw. Tahini kita itini Taywan, 'ayaw ho nora pidipot nora hawa Holang hananay, cecayay ko ina no mita Yencumin. Saka ciwawa koranan, sa ko wawa ira. Saka mana masasiroma ko caciyaw. Itira haw i, miliwalakan no Kawas ko caciyaw to kalenak nora hawa. Teloc no mitelian no Kawas tiya malafalocay itiya haw ci Noa. O sowal no malitengay konini, o Kawas no mita ci Noa sa. Ora malafalocay itiya ho tiya lenlen ci Noa. Saka itiya, liposakan no Kawas ko caciyaw to, a ira to ko no, o roma ko no Lokayco, o roma ko no Pononco, o roma ko no Paliwan, o roma ko no mita no Amis. Saka sa'osini, cisafaway to ko kasasiroma no caciyaw no Yencumin hatiraay. O ina no mita cecayay itiya ho tora hawa no Yencumin hananay, saka kita na hatini no mita milepetan a caciyaw no Amis a caciyaw, aka sawadi ita. Hatini ko patata namo no singsi no namo haw i, nga'ayay, tengil ano to nano soni, fana' sato kamo, ano caka toka kamo haw. Soka ca madefong namo ko no tato'asan, o liteng a caciyaw. Matikol namo ko sowal no malitengay itiya haw. Saka ciwawa to kamo, hatini to kamo a nimaan. Cila, maliteng kamo, ciwawa, cifa'inay, cifafahi kamo, ciwawa kamo, o hatira to ko pateli namo itini to hotay namo to caciyaw, oni ko limela no sifo tamowanan, saka nanengan a mahatatanam, makasaan ako tamowanan, saka i nanengan namo o singsi, mahatatanam, limela, ano ititini i takaw, masaomaoma to romaroma pinasaran no Payrang Kowaping haw i, no mita Yencumin, aka sawadi. Hay, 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 hay. Aray. Hay. Ano han ako haw, aray. O sowal no malitengay, aray. Mihawid sanay. O no mita kora a sowal, mikowiday sanay. 谢谢你 sanay. Arigato ano Dipong, 谢谢你 ano no Kowaping, thank you ano Padaka.